Papagi sakali, samua orang di pengadilan tu basakongkol ko mau bekin mati sang Yesus. Ais dong ika bawa sang Dia pi mangada sang Gubernor Pilatus. Waktu dong sampe di gubernor, dia soal sang Yesus bilang, "Karmana? Batul lu ni orang Yahudi pung raja ko?" Yesus manyao bilang, "Batul. Pak Gub su omong batul tu." Ais kapala agama Yahudi dong pung bos-bos baomong deng gubernor bilang, "Ini orang su bekin sala sonde sadiki." Ju dong kasi tau Dia pung sala-sala dong satu-satu. Ais gubernor tanya ulang sang Yesus bilang, "Lu sonde dengar dong pung omong tu? Dong su kasi sala bam-banya sang lu. Coba lu balas dolo." Ma Yesus sonde manyao apa-apa, sampe itu gubernor taheran-heran. Tiap taon, kalo orang Yahudi dong bekin pesta Paska, orang banya dong biasa pili satu orang bui ko gubernor kasi lapas sang dia. Itu waktu ada satu orang bui, nama Barabas. Dolu dong tangkap sang dia deng dia pung taman dong, tagal dia malawan pamarenta Roma, deng dia ju bunu orang. Tagal itu pesta Paska su deka-deka, andia ko banya orang pi Gubernor Pilatus ko batarea bilang, "Pak Gubernor, hari Paska su datang. Kalo bisa na, Pak Gub tolong kasi lapas satu orang bui sama ke biasa." Ais gubernor manyao bilang, "Na, beta mau kasi lapas sang sapa? Karmana kalo beta lapas bosong pung orang Yahudi pung raja ni? Bosong satuju ko?" Gubernor omong bagitu, padahal dia su tau kapala agama Yahudi dong pung bos-bos ada bawa sang Yesus kasi dia, tagal dong ada binci talalu sang Yesus. Ma itu bos-bos agama tusu-tusu itu orang banya dong, ko dong samua minta sang gubernor bilang, "Botong sonde mau sang Dia! Kasi lapas sang Barabas sa!" Ais gubernor tanya ulang bilang, "Kalo bagitu, beta musti bekin apa sang Yesus yang dong pange sang Dia raja orang Yahudi ni?" Ju dong samua batarea rame-rame bilang, "Bekin mati sang Dia sa! Paku Dia di kayu palang!" Ais gubernor tanya bilang, "Ko Dia pung sala apa? Beta su pareksa sang Dia, ma beta sonde dapa Dia pung sala apa-apa." Ma dong samua batarea lebe karas lai bilang, "Bekin mati sang Dia! Paku Dia di kayu palang suda!" Tagal gubernor mau bekin sanang orang banya dong pung hati, andia ko dia lapas sang Barabas iko dong pung mau. Ais dia parenta orang jaga dong ko pi firuk sang Yesus pake cambuk. Firuk abis, ju tantara dong ame bawa sang Yesus ko mau pi paku bekin mati sang Dia di kayu palang. Ais itu, tantara dong hela bawa sang Yesus di dong pung kintal besar. Di situ dong pange ame dong pung taman satu batalyon. Ju dong kasi pake sang Yesus satu baju panjang warna ungu, sama ke raja dong biasa pake. Ais dong ame pohon baduri pung takis ko malae bekin topi. Ju dong tendes itu topi baduri pi Yesus pung kapala, ko maen-maen bekin sama ke dong mau angka raja baru pake topi jabatan. Ju dong samua kasi hormat maen-maen sang Dia, deng bilang, "Tabe, raja orang Yahudi!" Ju dong sangaja tondo kasi hormat di Yesus pung muka. Ais dong sumbur luda ulang-ulang di Dia pung muka. Ais dong kadeluk ulang-ulang sang Dia deng kayu. Dong barmaen abis sang Dia, ju dong buka buang itu baju panjang. Ju dong kasi pake ulang Dia pung pakean. Ais ju, dong bawa sang Dia pi kaluar kota Yerusalem, ko pi paku tagantong sang Dia di kayu palang sampe mati. Waktu dong jalan kaluar dari Yerusalem, di tenga jalan dong katumu satu orang dari kota Kirene. Dia pung nama Simon. Dia tu Aleksander deng Rufus pung bapa. Dia baru mau maso pi Yerusalem, ma tantara dong pegang ame sang dia, ko paksa pikol Yesus pung kayu palang. Dong hela bawa sang Yesus sampe di satu tampa, nama Golgota. Dia pung arti bilang, "Tampa tulang kapala." Di situ, dong mau kasi minum sang Yesus anggor asam yang su campor deng obat, ko biar Dia bisa tahan saki. Ma Yesus sonde mau minum. Ais dong paku malenggang sang Yesus di kayu palang. Ju dong kasi badiri itu kayu palang, kira-kira jam 9 pagi. Ju tantara dong hela lot ko mau tau sapa yang dapa Yesus pung pakean. Ais dong tulis di satu papan ko paku di Yesus pung atas kapala bilang, "Ini orang Yahudi pung raja." Dong pake itu alasan ko hukum sang Yesus. Di situ, dong ju paku kasi mati dua orang parampok. Satu di Yesus pung sabla kanan, satu di Dia pung sabla kiri. Deng bagitu, dong iko apa yang su tulis memang di Tuhan Allah pung tulisan bilang, "Dong bekin sang Dia sama ke orang jahat." Samua orang yang jalan lewat di situ lia Yesus tagantong di itu kayu palang. Ju dong goyang-goyang kapala ko olok bekin malu Yesus bilang, "Hoi! Lu bilang lu bisa kasi rubu Tuhan Allah pung ruma sambayang pusat, ais kasi bangun ulang dalam tempo 3 hari to? Coba lu turun dari itu kayu palang ko kasi lapas lu pung diri suda. Kalo bagitu, baru botong parcaya memang lu ni Tuhan Allah pung Ana." Kapala agama Yahudi dong pung bos-bos deng guru agama dong ju olok sang Yesus deng baomong bilang, "Dia su kasi salamat orang laen, ma sonde bisa kasi salamat Dia pung diri sandiri. Dia bilang Dia pung diri Kristus, andia orang yang Tuhan Allah su janji memang dari dolu. Orang laen bilang Dia ni orang Israel pung raja. Kalo batul bagitu na, biar Dia turun dari kayu palang ko kotong lia dolo. Bagitu baru kotong bisa parcaya sang Dia." Itu dua orang yang tagantong sama-sama deng Yesus di kayu palang ju iko olok sang Dia.